Sameang phungnu meklinu nesire. Laben kusing ke ote. Musing sai ke la ke wal. गुरुङको बिहा अप्ठ्यारो गर्छ, लिम्बूको झन् अप्ठ्यारो। ꯃꯦꯡ ꯐꯨꯡꯅꯨ ꯃꯦꯛꯂꯤꯅꯨ ꯅꯦꯁꯦꯔꯦ ꯂꯥꯕꯦꯟ ꯀꯨꯁꯤꯡ ꯀꯦ ꯎꯇꯦ ꯃꯨꯁꯤꯡ ꯁꯥꯏ ꯀꯦ ꯂꯥꯛ ꯀꯦ ꯋꯥꯂꯦ ꯄꯅꯨꯅꯨ ꯃꯥ ꯀꯦ ꯊꯥꯕꯦ꯫ ꯑꯦ ꯁꯣꯃꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯅꯨꯅꯨ ꯃꯥ ꯀꯦ ꯊꯥꯕꯦ꯫ Sa kambi kuna wa cha i tagang. Tuwang ling, ungkat na sa kambi. Atung tuwa. Ina wa cha i. Yang asam dosa mera sambar. Na lahau. Ani soy men sam yak miren kuna wa cha i. Unum na la u pun dra. Kon chakmak nu yuppa yangle, alok bawa akkho panggiang tagu inang ita kage. Alo sekai darbi. Sekai darbi. Akke gara panggi de, panggi de. Kayo sekai kuhim tagung kuhim nantung panggi ya bi. Nanda ko yammo okkelarik tendham mekkhim pokkhe. Okkelarik tendham mekkhim pokkhe ang yammo okkelarik egang togang kebung, kebung kindi. Okke gara tumyahang, tutuke tumyahang na, yang lagi tuang medalle okkela nurikam okke bari, bari, bari. Okke belale kon anting, ingga anting andumsi, ingga ai ta anting. Antalim ba soni. Yo ni ka.